Mbuo daux gaux dangh. O Ziouv Tin-Hungh aac, ih ndorm yie oix gorngv i nyungc, gorngv deix Ging-Sou taux zunh deix doz. O Ziouv, bun yie haih gorngv, gorngv daaih tengx duqv jiu-baang. Laengz zingh. Dengv Ziouv Yesu mbuox daux gaux. Aamen. Nyei doz naaic nangv nyei, ndaam baac mangc jienv gorngv siepv nyei, siepv nyei. Aeqv, mbuo mangc deix Ging-Sou ndaangc. How the Bible came to us. Ging-Sou hnangv haaix nor cuotv daaih. Da'nyeic Bide, da'yietv zaang 20 mingh lorz 20 yiemc. Above all, you must understand that no prophecy of Scripture came about by the prophet's own interpretation of things. For prophecy never had its origin in human will, but prophets, though human, spoke from God as they were carried along by the Holy Spirit. Da'yietv longc jienv jiex oix zuqc bieqc hnyouv, maiv maaih haaix dauh haih longc ganh nyei za'eix porv mengh douz waac mienh douz daaih fiev wuov deix Ging-Sou nyei waac, weic zuqc maiv maaih haaix dauh haih ei ganh nyei eix douz Tin-Hungh nyei waac. Mienh douz Tin-Hungh nyei waac se ei Singx Lingh dorh ninh mbuo gorngv hnangv. Christians accept as their canon the 66 books of the Bible. Mbuo Yesu mienh zipv deix 66 buonv sou, yiem naaiv Ging-Sou naaiv daaih benx mbuo nyei Ging-Sou. The 39 books of the Old Testament. Maaih 39 buonv yiem loz Ging-Sou. The 27 books of the New Testament. 27 buonv yiem naaiv siang Ging-Sou. They were selected, approved. Muangx mv haiz? Mangc mv haiz. Wuov yie mangc mv buatc. Mangc mv buatc. Mangc mv buatc. Dinh nzunc yie daaih zoux hlo. Okay. They were selected, approved, and accepted as the 27 books in a meeting called Carthage in 400 AD. The New Testament also translated from Greek to English. Siang Ging-Sou faan yiem Greek benx Ang^gitv waac. Septuagint, the first Old Testament Bible translated from Hebrew to Greek. Ninh mbuo maaih daauh buonv yiem naaic loz Ging-Sou faan daaih nyei Ging-Sou gorngv Septuagint. Ninh mbuo yiem naaic Hipv^lu faan benx Greek nyei waac. They view the Bible as inspired of God. Ninh mbuo mangc gorngv naaiv Tin-Hungh dorh jienv fiev daaih. Literally, God breathed. That scripture were given by the Holy Spirit and not simply the work of man. Singx Lingh dorh jienv fiev daaih, mv zeiz mbuo baamh mienh nyei waac. The Bible claims such inspiration. It speaks of scripture inspired of God. It tells of men speaking as they move by the Holy Spirit. It contains claims by those who spoke words revealed by the Holy Spirit. Deix mv maaih mienh waac. The unity of the Bible. Mv deix naaiv maaih mienh camv haic mv hiuv. The Bible contains 66 books written by over 1500. Deix 66 buonv naaiv, ninh mbuo zuqc longc 1500 hnyangx fiev daaih. Yiem maengx loz Ging-Sou naaic Tin Deic Douh naaic, ninh mbuo fiev, jiez gorn fiev 1440. Aeqv, liuz naaiv siang Ging-Sou buangv 100 hnyangx, sai-gorx mbuo jiex seix nzengc mi'aqv. Aeqv, naaic 100 hnyangx daaih gapv jienv benx 1550 fai 1600 yaac duqv. Over a period of 40 generation, mbuo zuqc longc 40 doic mienh fiev. Feix doic mienh fiev. Approximately 40 author from every walk of life. Mbuo zuqc longc 40 dauh mienh fiev, fiev nyei mienh. Da'yietv dauh Mose, political leader trained in the University of Egypt. Mbuo hiuv duqv Mose yiem wuov ndiev hungh diex nyei dinc, yiem I^yipv Deic-Bung hoqc daaih, ninh yiem naaic hoqc. Mose yiem I^yipv domh horqc dorngh hoqc daaih. Maaih Bide, Bide, fisherman, mbatc mbiauz mienh, ninh yaac dauh fiev. Jiex daaih Amos, herdsman, yungz saeng-kuv nyei mienh. Jiex daaih Joshua, military general, zoux baeng-bieiv nyei mienh, fiev daaih. Jiex daaih Nehemiah, cupbearer to a king, tengx hungh diex bouh zaanv nyei mienh. Daniel, prime minister, zoux hlo jiex yiem hungh jaa. Luke, physician, zoux ndie-sai, ninh zoux ndie-sai, ninh hnamv mbuo hiuv aqv. Solomon, hungh diex, zoux hungh diex fiev daaih. Matthew, tax collector, siou nzou nyei mienh fiev daaih. Paul, tent maker and rabbi, zoux fin-saeng, zoux tent nyei mienh. In different place, yiem ziex norm dorngx. Mose yiem, Moses in the wilderness, yiem mbou-huaang fiev daaih. Jeremiah in a dungeon, ndau-kuotv loh, fiev daaih. Daniel in a hillside and in a palace, yiem mbong caux hungh dinc fiev daaih. Paul inside prison walls, yiem gu'nyuoz loh fiev daaih. Ninh fiev duqv 13 buonv. Luke, while traveling, ninh mingh yiem dingc mingh naaiv mingh wuov. John in exile, Patmos Island, yiem Patmos Island koiv-nzou fiev daaih. Other in the vigor of military campaign. In different time, in different time, maiv fih hnangv nyei ziangh hoc. David in times of war, Ndaawitv Hungh diex mborqv ninh fiev ziangh hoc dongh ninh mbuo deic-bung maaih mborqv jaax. Solomon in times of peace, baengh orn nyei ziangh hoc fiev daaih. Wuov maaih yiem Ging-Sou gorngv yiem Solomon zoux hungh diex, ninh mbuo maaih 7 hnyangx, ninh mbuo haih nyanc duqv ngongh nyorx biouv yiem naaic ngongh nyorx ndiangx ga'ndiev. Naaic beiv taux gorngv za'gengh baengh orn haic. Dealing different mood, mood naaic bieqc taux mbuo feeling, hnyouv maiv fih hnangv nyei ziangh hoc. Some writing from the heights of joy, maaih orn-lorqc ziangh hoc fiev daaih. Others in times of sorrow and despair, nzauh nyei ziangh hoc fiev. Three continent, maaih yiem ziex norm deic-bung, yiem Asia, Africa, caux Europe. On three language, maaih longc buo nyungc waac fiev daaih: Hebrew, Aramaic, and Greek. Yesu yaac gorngv naaic Aramaic nyungc waac. Which subject matter includes hundreds of controversial topics: the origin of man and the universe, the nature of God, the nature of sin, and man's redemption. AD 325, Emperor Constantine believed in God. Dauh Emperor Constantine, hungh diex gunv yietc norm deic-bung, Emperor gunv ziex norm deic-bung. Tin-Hungh bungx mbeix ninh, ninh ziouc sienx aqv. Ninh sienx daaih ninh yaac nqoi nzuih naaic, Middle East naaiv sienx nzengc, liuz za'naaic benx Catholic. Catholic gorngv yietc zuangx fai yietc zungv. AD 400, interpret the triune of God and selected the 27 book of the New Testament. Naaiv 400 norm hnyangx naaiv longc jienv jiex, turning point hnangv nor. 27 books selected by two questions. M'deix 27 buonv sou naaiv mbuo ginv baac maaih i joux คำถาม. Was the writer follower of Jesus? Da'yietv mbuo hnangv nor mangc, weic zuqc wuov mv caux Yesu mienh yaac fiev daaih camv gorx, mbuo zuqc ginv, mbuo zuqc ginv. Da'nyeic, if we put this epistle in the Bible, could it strengthen believers' faith? Mv deix i joux longc jienv jiex, longc jienv jiex. The Catholic has 73 books. Yiem mbuo Ging-Sou, Christian have 66 books. Protestant remove seven books from the Bible. Liuz dorh hiaang guangc deix i norm คำถาม. Mbuo Protestant naaic, mbuo liuz mangc buatc mv zeiz maaih siec buonv naaic, ndortv mv zuqc deix i norm คำถาม naaic, mbuo zorqv guangc mingh. Liuz mbuo daaih maaih naaic 66 buonv hnangv. Ok, nzauh bungx wuov norm, nzauh mbuo bieqc doqc, bieqc doqc. Come into the ark. Naaiv bieqc taux invitation. Mbuo bieqc siang-hnyangx mbuo oix zuqc zunh hnangv nor. Come with us, caux jienv yie mbuo daaih. Daauh gaang gorngv bieqc nzangv, caux jienv yie mbuo daaih. Come and be clean. Come and be satisfied. Come and return to the Lord. Come and find rest. Aav dangh baac daaih gorngv mienh, come into the ark, daaih bieqc nzangv oc. Come with us, caux yie mbuo daaih oc. Naaiv haaix dauh? Mose. Mose heuc ninh ngoic jaa mbuo caux jienv yie mbuo ninh mingh bieqc Ka'naan Deic-Bung. Ninh hnangv nor heuc wuov deix. Come and be clean, daaih benx cing-nzengc nyei mienh. Mbuo bieqc siang-hnyangx. Come and be satisfied, daaih duqv buangv hnyouv. Ziouv Yesu haih bun mbuo haih buangv hnyouv hnangv, baamh mienh mv haih. Come and return to the Lord, daaih nzuonx, daaih nzuonx, daaih lorz Tin-Hungh, lorz Tin-Hungh. Maaih deix mbuo norm hnyangx, mbuo haiz nitv nyei mv baac mbuo nyei hnyouv mv nitv Tin-Hungh. Liuz mbuo bieqc siang-hnyangx nor, mbuo zuqc nitv Tin-Hungh. Liuz mbuo zuqc hiuv Tin-Hungh oix fim, yiem naaiv seix zaangc sienx Tin-Hungh, mbuo zuqc hiuv ninh nyei oix fim. Yie daaih come and find rest, daaih hitv kuonx. Ih hnoi mbuo, today we focus come and find rest. Ih hnoi mbuo guv jienv gorngv taux daaih hitv kuonx. Mbuo nyei nqorngv-famv yaac zuqc hitv kuonx, m'zing yaac zuqc hitv kuonx, mbu'ndongx yaac zuqc hitv kuonx, zaux yaac zuqc hitv kuonx aqv. Mbuo hiuv duqv mbuo niouv lotv wuov lauh wuov m'zing nyuiz wuov, duqv tiuv mingh nor mv nyuiz aqv, weic zuqc mbuo gengh mangc zaqc haic. Hnangv nor se Tin-Hungh ceix lungh muonz bun mbuo hitv kuonx, bun mbuo hitv kuonx, bun mbuo njormh, haaix dauh hitv nzengc. Doqc naaiv Ging-Sou. Then Jesus said, come to me, all of you who are weary and burdened, I will give you a rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your soul. For my yoke is easy and my burden is light. Meih mbuo haaix dauh kouv hnangv nyiex ga'naaiv hniev, gunv daaih yie naaiv, yie oix bun meih mbuo, meih duqv hitv kuonx. Zorqv yie nyei ndiangx-gaaz gaaz jienv, zuotc yie nyei nyungc, weic zuqc yie hnyouv suonc. Horh nor, meih mbuo ziouc duqv baengh orn, weic zuqc yie bun meih mbuo wuov norm ndiangx-gaaz kuh gaaz nyei. Yie bun meih mbuo nyiex nyei ga'naaiv yaac heng. Definition, porv mengh, learn from me, zuotc yie nyei nyungc. Disciple are learner and imitator. Mbuo Yesu mienh, mbuo zoux hoqc nyei mienh caux zuotc nyungc nyei mienh aqv, zuotc nyungc nyei mienh. Sai-gorx zoux hoqc caux zuotc nyungc nyei mienh. Yoke, ndiangx-gaaz, yaac beiv taux gorngv zoux gong, labor, mbuo zuqc zoux gong. Zorqv ndiangx-gaaz jienv nor, mbuo zuqc zoux gong, maaih mangc gaax ngongh wuov. Yie gaaz jienv nor, mbuo zuqc mingh aqv. Our inviting Lord, mbuo heuc mbuo daaih wuov dauh Ziouv. His invitations are expression of his love. Ninh nyei heuc biux mengh ninh nyei hnamv. Orv, kuv muangx dingc loh. They are extended to both saints and sinners. Ziouv heuc nyei bun taux sienx nyei caux maiv gaengh sienx nyei. Baac English waac gorngv sinner, baac mbuo gorngv ninh mbuo mv gaengh sienx benx zuiz-mienh, ninh mbuo haiz ninh mbuo mv oix aqv. Mbuo zuqc gorngv mv gaengh sienx nyei nor. Mbuo zuqc doqc, mbuo zuqc faix fim. The first invitation in the New Testament, daauh norm heuc yiem Siang Ging-Sou. Naaiv norm heuc bun taux kouv nyei mienh, an invitation to the weary, an invitation to find rest, heuc daaih bun mbuo haih duqv hitv kuonx. Naaiv norm heuc se haih heuc daaih hitv kuonx. First invitation in the Old Testament, daauh nzunc heuc yiem Loz-Ging-Sou, God called Noah to enter the ark with his family. Tin-Hungh heuc Noyaa dorh ninh nyei hmuangv doic bieqc daaih. Deix buo norm invitation zoux nyungc yie gorngv naaiv, weic zuqc a'jang mbuo maaih wuov norm mbuo gorngv taux invitation, but then la'buo mbuo aengx haih gorngv gauh camv deix. First invitation in the New Testament, daauh nzunc heuc yiem Siang Ging-Sou. Come to me, all who are weary and burdened, and I will give you a rest. Meih mbuo haaix dauh kouv hnangv nyiex ga'naaiv hniev, gunv daaih yie naaiv, yie oix bun meih duqv hitv kuonx. The last invitation is in Revelation 27:17. Come and let the one who thirsty come and take the free gift of water of life. Haaix dauh jaang nqaatv gunv daaih hopv ninh nyei ziangh maengc wuom. Ninh yaac aengx maaih hnyouv korv-lienh taux mbuo kouv. Ninh yaac aengx maaih hnyouv korv-lienh taux mbuo jaang nqaatv. Jaang nqaatv. An invitation to physical rest, oix bun meih nyei sin duqv hitv kuonx. The invitation is to all you that labor, heuc taux yietc zungv zoux gong nyei. Jesus familiar, hard-working people. Yesu hiuv duqv zoux gong kouv nyei mienh. He knows about long hours of hard labor. Ninh hiuv duqv zoux gong lauh kouv haic. He spoke of sowers, a shepherd and fishermen. Naaiv puix jienv gu'nguaaic maiv? Ninh gorngv taux haaz nyim nyei mienh, mangc yungh nyei mienh, caux mbatc mbiauz nyei mienh. He chose hard-working men to be his disciple. Yesu lorz mienh jienh, mienh zoux gong jienh nyei mienh, tengx ninh zoux sai-gorx. Those who come to Jesus find rest. Dongh daaih lorz Yesu wuov deix duqv hitv kuonx, mbuo yietc zungv duqv hitv kuonx. They find strength in worship. Mbuo haih maaih qaqv fu-sux Ziouv taux leiz-baaix hnoi. They are refreshed by resting in Him. Ninh mbuo hitv liuz kuonx yiem, ninh aengx gauh henv deix, gauh henv deix, henv camv nyei. An invitation to emotional rest. A'jang gorngv haaix ndau yaac zuqc hitv kuonx, mv baac gu'nyuoz yaac zuqc hitv kuonx. Naaiv norm heuc oix bun meih duqv hitv kuonx yiem meih kuonx hnyouv nyei jauv. Mbuo dauh dauh mienh maaih kuonx hnyouv. The invitation is to those who are heavy laden. Heuc taux dongh nyiex ga'naaiv hniev nyei mienh. Emotional burden drains our strength. Mbuo maaih dorngx kuonx hnyouv yiem mbuo gu'nyuoz haih zoux bun mbuo qaqv ndortv nzengc. Worry makes us tired. Mbuo nzauh heix zoux bun mbuo kouv. Worry steals our joy and keeps our faith small. Nzauh heix nimc mbuo nyei orn-lorqc caux zoux sienx fim faix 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 fitv. Those who are heavy laden will find rest in Christ, the problem solver. Dongh nyiex ga'naaiv hniev wuov deix gunv daaih lorz Giduc, ninh bun ninh mbuo haih duqv hitv kuonx, weic zuqc Giduc zoux yietc dauh bun jaiv sic nyei mienh. We cast our cares on Him. Cast all your anxiety on Him because He cares for you. Oix zuqc zorqv yietc zungv youh nzauh guangc bun ninh, weic zuqc ninh goux jienv meih mbuo. He gives peace when we are in trouble. Ninh oix bun mbuo maaih baengh orn, dongh mbuo nzauh nyei ziangh hoc. Peace I leave with you. I do not give to you as the world gives. Mv yiem Ging-Sou, maiv dorngx beiv yaauc jiex. Yie bun meih mbuo nyei baengh orn, se yie ganh nyei baengh orn. Yie ceix bun meih mbuo. Yie bun nyei maiv hnangv baamh mienh bun nyei. Mbuo longc norm baengh orn mbuo zuqc qaqv tov. His peace guards our heart. Ninh nyei baengh orn beu jienv mbuo nyei hnyouv. And the peace of God, which transcends all understanding, will guard your heart and your mind in Christ Jesus. Tin-Hungh nyei baengh orn, dongh baamh mienh hnamv maiv zaaic nyei baengh orn, oix beu jienv meih mbuo nyei hnyouv. An invitation to spiritual rest. Bun meih nyei lingh wuonh haih duqv hitv kuonx. The promise is, you shall find rest unto your soul. Laengz nyei ngaengc waac, meih nyei lingh wuonh haih duqv hitv kuonx. Our souls never rest until they rest in Christ. Meih nyei lingh wuonh maiv duqv hitv kuonx zuov taux mbuo duqv hitv kuonx yiem Giduc. Nor sa gorngv da'dauh mienh oix zuqc daaih sienx kaux ninh. Humans struggle for rest of soul. Baamh mienh yietc qaqv lorz dorngx bun lingh wuonh hitv kuonx. They try works, religious ritual, and the pursuit of perfection. Ninh mbuo zoux gong, zoux mienv, caux lorz dunh yunh, caux lorz dunh yunh. They make effort to keep the law. Mbuo gorngv oix zuqc goux longx leiz, goux longx ganh nyei leiz qaqv. This all brings a spiritual exhaustion. Naaiv deix yietc zungv zoux bun baamh mienh kouv hnangv. Only Christ brings a rest of soul. Kungx Giduc haih bun lingh wuonh duqv hitv kuonx. Yesu ganh gorngv, Paradise zoux lingh wuonh nyei hitv kuonx dorngx. Yesu dangx qiex meih naaic, ninh mingh haaix? Ninh mingh naaic yiem buo hnoi ni? Leiz Giduc bun ninh panh nangh. Mbuo dangx qiex mbuo nyei lingh wuonh mingh yiem naaic, oix zuqc yiem taux Ziouv Yesu daaih da'nyeic nzunc mbuo panh nangh. Note the pronoun of rest. Me, I, me, my, me, I, my, and mine. Ninh mv gorngv taux diqc dauh, yie, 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 hnangv nor hnangv. Salvation comes by grace through faith. Meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Setv mueiz, come to Jesus and find complete rest in Him. Gunv daaih lorz Yesu ziouc haih duqv hitv kuonx. Those yoked with Christ by faith enjoy serving Him. Dongh ndaam Giduc nyei ndiangx-gaaz wuov deix a'hneiv fu-sux ninh. Laengz zingh. Se weic deix daux gaux guon jienv aqv.